Oda buha praga balu al de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badal pa watarangi ya napulu ni Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, mapamalangu gina ngaramu, bamudutu daki mata lara muruku ma. Mato matarahi na ya damula maka manyie ma taka maka mu au ya o Mauri. Malangu wi maka. Ya yala gama pamabuhangu parangu ya napulungu mu. Wo gama ati mapengu kama yapa ya napahukumu, tulu gama kama pahalaku ya ta muruku ma. Amin. Oda buha napulung naparang da tarahna ya, wal na ta Renungan Wasiat, na judulna Maganya Na Pabuhangu. Napaita da tahura tu Mazmur 30, bajar namu na mawina na linguna: Na bani ka ni Mauri, taka da na madaima. Rahidanguna napabuhanguna. Ainya na mabinu wai mata bana hau na ridung. Taka na babaru na riki mata iya ya naparangu mula ni Mauri. Oda dibuha, na tanggal habul dua da, taula lima, rahine, papangada bali na, na ngera la dadi na na Hari Pendidikan Nasional wina na yau. Na ladu papangada waina, na ngera kawudak na, na pangadangu tope. Duma na namuruk na ma rehi kalung. Duma na da lakeda, dama pakerung, kana rehi kalung na namuruk la, rehi hawaila, na ta. Taka gane na madadi tarahna ya. Pakahaduk ati, pakabeba ati. Na dang na tau, iya mahaka, da anakara, da mahaleu. Da la tarung ma bada haga nya namuruk na mabinu haduka, harui. Aing mati dikeri ya na pangadangu na makadubaku. Aing mapamati wikina. Pan patonong da baka na pangadang na mawara. Gane na paita da, na parangu da, na madadi, da tidang danga manaka. Mala de kata pangadanya gane na makalung. Aptompa na pangalangu na pahaduka ati. Mala de kata paoya paangungu, panam dang dowiku. Mata kata maganya na ati pabuhang. Iye meka na payawa da. Na ati pabuhangu iye meka na pin pahadaina na ati da talanga kapatangu na. Mula na madadi talalai, talawana, na muku da. Kule buha, mala kata pakerung tapata ni Daud. Langka tode dia, aing padauna, panda iraja. Taka na raha yale ya, na muruku na maharui. Na raha yale ya, na hidu ati. Buatu pangada. Na taka yala talara na mahadira. Daud na raha yale ya na madauta talanga bana haga da da tau da makeha. Tama manyera na jala. Taka tadalu bana haga ya na mapaita na muruku, na muruk na pangadang bana namu ya Mauri. Na pewikina, bana dana maka patiduna, na buatu na na muruku. Talangana na toma yale pangadang ni Daud. Madik bani kamane ka Mauri wina. Mera taung tidi haga meha kidika. Na tau na mamanyera ga jala gu wina. Taka talangana Daud na raha yale, na namu ya na paai na panamu ni Mauri. Ia kadi kadi wina. Talangana Mauri na bani. Taka dana madaima. Rehi bela rupa ai, bela rupa namu ya Mauri ta murukuna na taurara. Na paai, na panamu ni Mauri, ia kadika na mahoda ri ya na ati ni Daud. Na mawona kalua Daud, pana haga na na muruku na maharui. Oda dibuha, talal muruku na pahaga da, na mabinu haduka harui. Malangu da pataraha ya na haduka ati na kabeba ati. Taka mala kata patuki nya na ati da, na pangalang da li Mauri. Ia kadika duna na mamaka na mapakaluwa ba na woda kaluwa ba tahaga na na muruku na mabuat. Ia kadika Mauri na mawode ya na ana kamehana ba na mati, ba na juwaru heli kidi, mati heli muruku, ba na woda muruku na mapalupang. Tada na ba tatalu walung tadoku jala mula ni Mauri. Mala de kata keri ya na wewihi ni Mauri Yehu ba na buha da. Kata buha yala nya na wikung da, tabuha yala na na ol dap taurara. Mala de kata rada na na ati pabuhang. Ia kadika na madadi kaluwa ba tahaga na na muruku na mapaita tapintana ya. Dewa na, na ati pabuhang ka na dadi hawaila. Talal pangada de na lal dadi na na Hari Pendidikan Nasional. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungu mu, na mapanamu gama, ka mapeku yawa ya na ati pabuhang. Lal dangu ya na pahaga ma, ba madama tarung kaka, bisa ba makana'u talara na majala. Bisa ba mapahidu wiki ma. Mala kam paharai nya na muruku ma lai au Mauri. Au ia kadika madadi kaluwa bakul, ba mamaka patidu na na haduka na harui ta muruku ma. Amin. Oda dibuha, de na una kena pulung na parang da tarahna ya. Namu ya kata like, subscribe, kata bari ya ta uli ada, ta uli tanda.